Toch wodde gibinena'o archee beeti na'o tunammona, eboshiyo boono qelli gibine goorona eshona dabbechina'och corote xaa'o tune bee danaheete. Noshobe Itophiye ebichi nona waate tunammona wodde gibenon quyoona archeetina'o. Ebi gibine gorena'o gamini non yechitina'ona. Shobe daqqona, kobariyona kem qaabbechina'ona, Itophiye Ortodokse gibenona yeshichin mona Aksum Tsiyon, Gishen Maariyaam, Qullub Gabrielna barena'on tijjo hakke. No gudo Kafana wottammona ando Itophiye Ortodokse gibenona shiichi giit baare kexina'o beetet. Eboshi daggooche Baha Yaafet Giyorgisi, Gide Giyorgisi, Waashi Mikaa'el, Kut Mikaa'el, Ciri et Mikaa'el, Sharaadda Maariyaamna barena'on shaahiyooch tuni tijjo hakke. Eboshi daggooche Sharaadda Maariyaam araa ucho hiyaa ikke mar natooch geetetunammona. Chatina'o araa ucho hiyaa xooche kotti giitina'o tunon qeena'o bekkiyeta. No gudooch Katolike gibine dabbechina'och daqqona genje eenon haddit baare kexina'o beetomuno. Islimine gibine daqqona wodde eenon haddit mesgidena'o danayeta. Muhammad, yetanna ururu Muhammad. Ugetno dabbechinot, hanach no qannayona bato dama diqqona no shaggitochan no qayet Sharaadda Maariyaam chikinona, arooch beeti qaabena'o itoshich qayemonone. Tookki agogo. Sharaadda Maariyaam Kaf gudo Haddi Dubbiyo, Sharaaddi tuggooch araa ucho hiyaa ikke mar natooch neexit baare kexine. Baare kexi 500 natooye dambe eenon haddit bi tunatooch, barbare baare kexina'och no daniyani qaabena'on bi maacooch quya yagitna, amame qaabena'on bi maacooch yechitanemon. Dabbotobon. Hin qaabbechi dhaa'e, qaabbechi kittinno, Sharaadda archet dhaa'o, Addis Abebe'e shiicha ana masarateet woyim qaddaseeti, Addis Abebe'ena shiicha ana masarateet dhaa'e, Sharaadda Maariyaam, Sharaadda getena, qaabbechino kiino geto beete gana. Ebicho hammo no taanaachin goronno shaggammona, inichi galaggalaabe no beetena, andi aafi getoona, andi noonnonno cinnemmona, oogeto shoona shimaon cinnemmona gatinni. Ebi ebe shoowo hoone. Aaf galaggali beet agelgaayena 14 kaahinaatena gette. 14 agelgaayena gettete. Andotta keejje qeesoon hoone beeto. Keejje qeesoon hoone. Ikke marigeeto beete. Uuche daaqoono beete. Tamaare wushishena'o, ikke aachena'o beeteete. Geta no waayetooche, wotta shagga ana በከመ ሰማዕነ ከማሁ ርኢነ፣ ሲነገር ሰምተን ነበር፣ በቦታ ደረስን እንዳለ ክቡር ዳዊት። Geta waamoona no waayeto wana baatoon shagga no cinnemmona, ebich beeti wodde kiinena'o beeteete. Ef kiinena'ochena, ef taksho beeto, ዳዊት ይባላል። Daawit hoone, ef Daawitochi beeto, zewotir tseloto beete. Shannooche oog shammitobbe da Wuddaase Maariyaam beete. Melka Maariyaam, Melka Yesuus beete. Lixoon gette beeto beete. Bahir Hasaabo beete. Ebin tookki yechito tunemmona. Tselote Kidaani beeto beete. Tselote Kidaani beeto beete. 150 Nuguso yechit Daawit, 150 ዳዊት ይባላል። ያውም ebaro andi goore woreqato tuniyan beetena, biraannoon, woreqato tun. Biraannan obiyo, goore sayinsoona kooreto tuniyan beetena, qaabbechina'o kishoona. Qalamoon qammami ina kishoona boono koorit gooro ebbekke. ታምረ ማርያም ይባላል። Taammira Maariyaam. Ebi biichi mahidero. Ebi biichi kedhone. Ebi biichi kedho tunemmona, ebi maaci kedho. ከበር ነው ሁለተኛው ነው። Ebi maachicho tunemmona hinaro Taammira Maariyaam gatte. Taammira Maariyaam ebi binono qerebeeto. Ebi wotta ando qaabbechina'o kishoona. Ibira xaxaalibi. Ebi gi'izoona, gi'izoonan bi kooreeto gedone. Taammira Maariyaamo gatte. Taammira Maariyaam. Ta genne Maariyaamchi nugguso Yesuus Kiristoos indeechi taammiro. Showeedi, baareedi, ashawoye, shimaajji, dhojjenoye, ta indeechi taammiro, beshoone nuggusho godi taammiro. Woyim shimaajji kindi bexaamiyo iskibiriitto tune gaata, showo woreqato tune gaata, bedaachi nuggusho Yesuus Kiristoos gettitooche, Daqsiyoos gette beti hirna diireeto, bi tsaafiti Taammira Maariyaamo gatte. Ebi maachoone, ando biraanno. Ebi wotta maacichoone. Tonommona ebarera gobbeto ando biraannoone, Ginzet. ግንዘት ይባላል። Ginzet geto asho qitimmona fitaato biiche beeto. Gannazo beete, arooche kasho kecha immona daggame beeto beete, gannazo immona daggame beeto beete, kexooche, baare kexooch beddaana, dubino waammona, ጸሎተ ፍታት እየተፈታ fitaato biiche beeti maxaafo ebaro ግንዘት ይባላል። እሱም aro ando biraannoone, biraannoone. Qaabbechina'o gettitooche iche taariko ebine. Hiniyo mixooche qaabbechina'o hallitoone. ይሄ እንጨት ነው። ከዚህ ጎንም እንጨት ነው። Ebi qaabbechina'o ando shuunetoone. Ebi biraannoone mullo. ግንዘት ይባላል። Wongeel, Wongeel. Wongeelo geto mulle mooyina no Nugusho shoona shimaawoona halleetooche aaf, shoona shimaawoonoch ciirooch beddaa gub, ከክርስቶስ ልደት በፊት ያለውና ከክርስቶስ ልደት ወዲህ ያለውን ታሪክ አጠናቆ የያዘ መጽሐፍ ቅዱስ ይባላል። Ebaro ando biraannoone. አሁንም በተለያየ ማሽን ሳይሆን በአባቶች ብዕር አጠጣጥ በእጅ ነው የተጻፈ። Kishoona kooreetoone, kishoona kooreetoone. Ebi መጽሐፍ ቅዱስ ይባላል። መጽሐፍ ቅዱስ yaafeti korico ebi biich maadi kedoone. Mulleen oolla boonech kocho sheeroona tookkiine qaabbechina'o shuuneto. Echera bi qiibeeto bi qiimunoota quuppiyaache. Eboshin no gachaa beeto, eboshin keri beeti amaarinya gi'izoona biichit waraqato beete. Waraqato beete, eboshi kechi beeto natooche ikke kaallo. Boono kechi beeti deco siqileto, Gibre Himaamaato beete. Gibre Himaamaaton, mullo Gibre Himaamaaton amaarinya waraqato kechitina'o beete. Ebarena'on hiniche ikkon, ikke milikit enget gaata ok 100n kichi hini doota gi'izoona 100ውን አንድ እምቅ። 100n ikko cammaqito hini beeti qaalo. Ebina natooch ikke kaallo kechibeeto. Ebin wotta ubbi shemmo hakkaache. Ubbi shemmo hakkaache. Kooreena'o, kooreetina'o, fidelo kishe xuufo tunet qoodooch በጣም milikitoona. Ha getooch noono qeche maafchinga ሳድስና ሣልስ ለይቶ ነው የሚያናግሩት። Ebi maccikki dane soommon yibbaato. Bare zemenaawi waraqato shemmoomo shemmiyaacheete. Ebi wotta shemmem asho, coomito, coorootito, aaliya aafooche aalleete. Ebi Yeri qaale no, arokkotit no aafooche aalleete. አዎ coomaane asho ebi dewi ciini gaata, aafe biiye heyo imaache, ikke ወይም ikke fideloon nabbabi inaha ብሎ ያን ዘር አያወጣም። ወይም ቃሉን ለመመስከር ለመተርጎም አይችልም። Hini aree wotta ebare ማንቁርት ወይም baare kechi noonoona ኩሽኩሽት gette. Xabalo ichee beeton. Bi xuufo beete. እዚህ ጋ bi keetoommo xuufo beete. Ebi xuufo amone beeto? ዘስን ዘወሀበ፣ ዘስን ወይዘሮ ወሰን የለሽ ዘወሀበታ ለሻራዳ ማርያም። ይህንን ለጸበል ማቀበያ, xabalo imooch taateeno Nugus Wolde Giyoorgischi mache Wosen Yelesh Maariyaamich wojitoone, bi immitoone, illa daargoommo kooree beet goorooch getoone. እንግዲህ ebi halleemmona and gooroona tookki yeshiyaa noommemmona ebi taateenoona baare kexo qoroqoreeto immona kiinon no ciinnemmona ebi taateeno aafin baare kexo beemo ashoolla tabaakke biiree beeto, baarewochiye baaro arooch beeto tunoon arichi beeto. ዘወሀበታ ይላል። ለሻራዳ ማርያም ሰጥቻለሁ። ይሄ ከዛ ok bi shuunee beddaawoochena ebi aaf, aroye aafin baare keri beemon miide, ebi kiineeno miide. Ebi xabalo ashich ichee beete. Xabalo ashich ichee beeti shimmona ebi wotta kittinnooti mooba natooche ikke kaal ximqeti baarooch ጻሕል ይባላል። ማንቁርት ወይም ኩሽኩሽት የቅድሙ ጸበል የሚሰጠው፣ ጻሕል ይባላል። Ebi kittinno bushiishena'o tiimmona ebi xabalo ebi nabi daggame beeto natooche ikke kaal xiraara ikko ximqeti baaro kindimmona ebinane barrakee ina xabalo ichee beeto. Ebaro wotta xuufo beete. Ebi amone bi beetini xuufo? ዘወሀበታ ለማርያም ወይዘሮ ወሰን የለሽ። And taateeno mache ikke baad ebi geto hini dechi doone. አዎ፣ አንተ ebi dechi kote በንጽህና በቅድስና ሰንበት ያከበረ፣ ጾም የጾመ፣ የሰው አደራ ያልበላ፣ ቅዱስ ሥጋውን ክቡር ደሙን ይቀበል። Yeri meenon, Yeri damoon deqqem asho, ashi iido maataano, ashi adaroon wokiyaano, shambatoon shaaraano, oroboona michiroonon coomaano. Xabalo qammasaayeemmona, ከደሙ Nugusho kakkeebeemmona Philaaxoos getteebeeti hawaariyo amone bito, እኔ ከደሙ ንጹሕ ነኝ bitoommon ebich kisho maache ina qeeso, ከደሙ ንጹሕ ነኝ። እንግዲህ ariibe ebukoon deqqi Yeeron tawaagaate Yeerina daamone. Immooch kisho mache qiddaase saatech baach. Lishaan baare kechi, shigoona lishaan, lishaan gette በግዕዝ፣ አዎ፣ በግዕዝ ልሻን ይባላል። Amaarinya ache kaabbo eboosh wotta baaro kabbari, baaro kechimmona natooche, nati natoona baaro kechimmona baaro kabbari beetina. Innooch baaro Maariyaamna baaro woldina dabbaalo. Ebin kabbari beeti gutta geeso, ikke qamisoona hiino ndarrabi wotta arooche kechimmona qiddaasooch nati baaro biqaddasi beeti geeso maadda baaro keyi gaata xoomo tuna gaarda qiddaaso qaddase. Baaro gimmona ይሄ ወርቅ ቀጥታ ይወስድና qiddaaso giiti qeeseeno na ebin taayeem, ebin taayeem, ebi gutteeno, ikkeeno. ወርቅ ልሻን ይባላል። አዎ፣ አዎ፣ የወርቅ ልሻን ሞጣይት ዘመናዊ ነው። Ache masqalo gette, የወርቅ መስቀል, worqooche shuuneeto. Ebaro wotta biini bi getti beeto: ዝ መስቀል ንጉስ ወልደ ጊዮርጊስ ዘወሀባ ለሸራዳ ማርያም። Hini masqaloon Sharaadda Maariyaamich Ras Wolde Giyorgis taateeno, Wolde Giyorgis immitone gi'iizo migetibe. አዎ፣ ዝ መስቀል ንጉስ ወልደ ጊዮርጊስ ዘወሀባ ለሸራዳ ማርያም። Hin masqaloon Ras Wolde Giyorgis Sharaadda Maariyaamich bo immito. Bo immito gette ebi, ache bo masqalo gette. የወርቅ መስቀል ይባላል። የወርቅ መስቀል ይባላል። Worqe masqalo gette. Taateeno Ras Wolde Giyorgis immito. Hini wotta naaso. Naaso. Sebaro, baaro keyoba ebina biqaddase beeto ude silet ማለት ነው። Ebi ebbare gooroon ubba hini naasoona biqaddase beeto. Baare kexooch quyeeta yagit qaabeno daggooche koriccena'o baach tuniyan beeta. Barbare gaacooche echit kexina'o daneheete. Illa no edimo yaaf ikke kaahine no beesinoona, bomeche qixaabiyana monokkosiyona. Monokkosiyon Abba Tseggaye getteyo. Bomeche qixaabiya monokkosi ina ikke bishe shiyachane bomeche qitito. Are bishe mennene sigette. Ero areeno Abba Tseggaye መነኩሴ ናቸው። Abba Tseggaye getteyo gutteena'o showo biche iji daqqo biche qacci maci ina deeqqoona daqqoona baach bono shuuneto. Ebotta ando gooro kejja wodde balle natooch bedda gidde idim. Baare kexooch taateenooch busho duukkete gette mimaashe toommocho hakket wonne goore kexon ciinooch hakket. Ras Wolde Giyorgis gette beet taateeno hin baare kexooch bo maccoon deqqi bo waammona, macceena'o boonna tookki dabbesina'o ikki kedaqqo yechi waato. Ebi guudo muloon ebi wommo ceenona. Eboommo ceeno ando bekke desho beete. Ebarochena hini bo beeta bo bishe qitaane. Bo bishe qitimmona bo bisheen ebi dukki ina hini daa'oon kaabon. Gaawichi sine siraatona ando deeqqoona daqqoona baach. Ebin shuuni ina buwa hin baare kexo ebich beemmona hinin bo sheekkona bo qannayito. Sheekkona qannayi ina hinich kittinno asteroba haylona shumeetone. Ande baare kexo mula hinich waato shaasha abbo yidambe baare kexo andine dheto waanna inde woy yunde geti Dingil Maariyaam Sharaadda Maariyaam. Butunammona ebarooche meeti asho waammona daa'o bedaachemmona kittinno tijji beeti. Indeena hixaanoona baach biggi. Qeeso akkine dho akkane godooch. Echi ina xabalo hinicha daggame ina kittinno tijji. Tiibeet daa'o gette hini. Immona if taateeno bo bisheen hini dukki ebin shuuna ina hini baare kechi kittinne daa'o tune bee. Ina gaawichi geexi ina shaawuji bo shuunato goorona qeyi behe jibena shijjero yeederona tanna tookkina getone. Ebin dabbimmo, kubbimmo aalletena ashi mirishittinoche tookki diidona. Ebaro beli qaawundena'o aro be qaabbechina'o qato gitona. Qato Yeeri wossanitona mannani ina kubbi giito beete. Bayitawo suna yecheto beete. Hini sawareto beete. Hinich kiiti raggafito beete. An wotta besho gaawichi shuune wone ana, andich moco kechito deeqqone dha. Buyo deewa ana qannayachano amiyo raggane dhebiyane. Hini acho dogetone. Ochicho tone ambe dana hini natta waate getone. Ebina hin baare kechi hattone, hin baare kechi shuunona, nooni gutta kejje wera goodi biyana. Ella hinin qannayichire biilloch hinin dabbi hone. Gonnu gonnuna shuune bone ana. No amo beet. Xaafichi daa'on, ebina taachiyehone ana. Ebicho dhaqqo kindito beete. Maacho kindito dhaqqo beete. Areenaan kichiresh taachi kichi boone. Halla ebino ciinne toommon. Gaawe toommo buyoone deeqqoone diiresh. Buyoona kachire gaawuchi kii kishuunechire. Ikke dhaqqo koriichire. Ikke kishe, ikke deeqqon dufo bi toommooch dhaqqo gedi beesh, guudi beesh, ebin taachi boone ana, ebicha baachi woda bekkaa beddan. Hini oogimmoone, okki beeke agindo, awudde aqdaachon, misraq, miiraab, semen, debuub, ebin awasaane kello beddan. Baare kexooch qaabbechina'o quyee yaagit qaabe na'on quyee shiijjerooch beshiyooch ame shuuno shuunee beete immo tiijanon beshiyachon. La nooan beeti yaamo waaye gaabo la yeri shiichi beeyaabeena. Yeri looch qaabbechina'o yerina shiijjeroonooch boono yaa'itooye. Hiya'oon wotta beshoona manjayiresh, yerin qolleresh shiijjerooch beshi boone. Iibeeton ballooche ballo, noochi yaamo weeno gaabootune beechena. Ebaroche dabbimmooch beet goore na'ona gaaheto beete, tiisheto beete, yechemmooch maggeto beete, duppemmooch duppiyaane aadhe kiino beete. Ebooshin bi goor gooroona taachire bi daa'ida awachiresh, shiijjerooch shaawujiresh, beshiyoona iibeet yaamo gaminoona no gaabaa beeton. Illa federaale taato de'iresh, hinin taato besheresh, maacho dabbire bi shuunemmooch, and beet kiine na'o, ebi kiine na'on shaawujiresh. Beet archem kudo bedda archiresh. Boonoshin gaabichaa ana gaawe yeshoocha boonoshich mayidero. Boonoshich kedo gilli gilloona. Shuuna ana nibret kifilo. Yeqaa kifil. Shuune gaachi beet qiice na'ochi. Shuunooch hechi beet qiice na'och ikke kifilo. Wotta qemi qemmoona wey nati natoona wey agen agenoona taatooch, showooch, hindabirooch, gimon, gaacon, weyim gabin, gijjem gice, aadhe qiice na'on, weyim kiine na'on, shaawujire xabarraqqiresh, kotiresh, no beetena, ebina tookki yeshe waatoona taatoono daggemmone, deqqemmone iibeet yaamo oogeto tawaan beeta. Gibene goore na'on showe kiine na'o negeto hakke nabo, showech kiino timmoona gibene goore na'ochi dojjo, boono qaaboona shaahimi beena'on, yeshetimmo echiyacheeta. Ebin digenoona ubbe gibenoochoona beet qaabe na'on quyee shiijjerooch beshiyooch, no wultinon keyoona immo no cegon. Bi konjemmooch mallito ikkamoone bi qello akit kore gatoona biya beebetin no beet. Ebichella, gibenoono tunaba, Kiristiyaane gibenoono tunaba, qoce gibenoono tunaba, hin dubbiyo architon negatuno. Ebichella, inditinoona wotta bi alla hallet turizime xaa'ee no beetino. Illa baare kexon no ciinnemmoona, ikkino no Addi Dubbiyooch, Sharaad tuggooch beeti Sharaadda Maariyaamoone, araawoochinne kibile zemenooche doomi beeti baare kexoone. Kejjigata eta Mikaa'el getee beeti ando bo ebichi gooroba waati baare kexo beete. Hini gindaachi xuggooch deng Gabri'eel geta baareti mo beete. Hini kaakoo tune gaatana balliyana to beshitina to aaf beeti mo beete. Shaayoochina andi Sharaadda Maariyaamooch no hammi gaa et Mikaa'elooch no hammi gaa wonne mashqaro worqooche shuuneto, birawooche shuuneto. Wonne qeeshe na'o, wee diyaaqonaate na'o, uke beeti worqe akililo bedda beeti inno beete. Wodde, wodde, oogooge shaagatiyaani maxaafe na'o beeteete. Yaafet maxaafe na'o beeteete. Eboosh beddaahana beeti inno beete. Ebooshin gin kobira boono yechitoo tunammo gaatoona, archeetoommooch beeti shappe na'o beete. Ebooshin no archi gaatana gubbi qach nooch, ooge iiqqe na'o, ooge yaagit, wee inditoona, no Kafi wodde kiinooche buttunon beddaha bekkiyo hakkimm na'o beeteete. Shaayoochina, showe gibene qoce gibene yaabechino anno amikatna ishoomi gaabe gaabe qaabe na'o beeteete. Ebooshomo tune gaatana ko bertaa ichitna no an sheqqoona beetun qoonooch ebooshomi na'on dabbi'i gubbeqach archo gaabi beet mooyon no waana. Anaachino qannayoona araawucho hiya ikke maarnatooch neexit yaafet Sharaadda Maariyaamich baare kexooch hamoona no qanna itqiyoona biich toochitun galletawon.